Oye, Niimɛi kɛ Naamɛi, ŋmɛnɛ ashi? Ŋmɛnɛ ashi Hɔ. Niimɛi Hɔ, Naamɛi Hɔ. Wɔbɔ Mawu. Wɔbɔ Mawu. Wɔbɔ Mawu. Mawu Tweduampɔn Kwame kɛ. Lɛɛlɛŋ bo obɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ. Obɔ koi. Obɔ woi, obɔ jeŋ kooji fɛɛ kɛ jeŋ nibii fɛɛ awo adesa. Amɛ bɛ tswa nɛɛ. Odumɔ shi wɔkusum nifeemɔ. Akɛ bo tuuntu lɛ, ofee Tsɛ kɛ Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ. Wɔmiibi odɛŋ jɔɔmɔ ee. Wɔmiibi odɛŋ hewalɛ. Nɔ kɛ wɔ daa nɛɛ mli ee. Ni ayi obɔ. Ni asa naa nɔ ee. Ni kpaa fɛɛ kpaa ni wɔgbala. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔtaoɔ biɛ nɛɛ, faŋŋ fɛɛ omanye. Yao. Nɔ fɛɛ wɔya yɛ tuma yi lɔ fita. Yao, yao. Agoo. Yao. Oya do ya gba o. Yao. Oya do ya gba o. Yao, yao. Oya do ya gba o. Yao. Aa, nyɛ omanye. Afi oku. Sanfilɛ ku. Kpo. Yao. Gbɛ yoo. Gbɛ yoo, jamɛi tɛ ni kɛ kɔŋ yoo kɔ. Kɔŋ sɛɛ wɔ kɔ ee, akpatsamɛi, akromɛi, ŋɛmɛi, ayi kwa mɛi. Naa Mose ebi nyɛ blublu ni baaya ko ee. Nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ, ajurɔ. Wɔtsɛ nyɛ shwee, wɔtsɛ nyɛ ŋmaa. Wɔtsɛ nyɛ bii awala ee. Wɔtsɛ nyɛ hɔ awala. Wɔtsɛ nyɛ shia ajɔ, ni mli akwɛ. Kɔ bi ku wɔ pɛ. Kɛ shwee, shwee obi. Yao. Bɛ ni bɛ kɛ oyɛ ko nɔ ko biɛ nɔ ajɔ wɔ. Yao. Lɛɛlɛŋ jeee nɔ ko nɔ ko wɔfeɔ, shi nɔ ko nɔ wɔfeɔ, esa afi. Naa afi faŋŋ afi kɛ mli sane. Yao. Bi ni lɛɛlɛŋ. Bubuashi Manye ni ji Naa Aduoye. Naa Amankwa Aduoye ni ji Tɔŋklemɔ. Lɛ nɔ lɛ ji Bubuashi fɛɛ manye. Ŋmɛnɛ lɛɛlɛŋ ebakpiti ni eshwã. Egba ko ŋmɛnɛ. Ko ni egba nɛɛ lɛɛlɛŋ afi fɛɛ afi dani efeɔ. Ŋmɛnɛ ekɛba je biɛ nɛɛ. Wala afee nɔ ee. Wala afee nɔ ee. Nɔ fɛɛ nɔ mli ni amɔ mɔ. Mɔ ee, jɔɔmɔ afee nɔ. Mɔ ni ko mli shweremɔ afee nɔ. Wɔmiibi ni lɛɛlɛŋ, wɔshitamɔ nɛɛ, ekafee folo. Shi efee nɔ, efee miishɛɛ, efee nɔyaa, efee shweremɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni baakwɛ esɛɛ, aloo eba ni ebakwɛ esɛɛ nɛɛ, wala afee nakai mɛi fɛɛ nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ko ni lɛɛlɛŋ, ekwɛ eko, ni kɛfee ja, nɔ ni afeɔ yɛ, wala kɛ wala afee nɔ. Esa kuma kuro toko tobi, ja, kanso, mo. Daa omu oyi ofite osa onya okura ofure. Yao, yao, yao. Ganchalo la. Yao. Ganchalo la. Yao. Otete ye, ye. Asante suru. Amina suru. Yao. Kɛ nyɛ blublu ni baaya ko nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ ee. Yao. Ntsɛ nyɛ shwee. Ntsɛ nyɛ ŋmaa. Ntsɛ nyɛ bii awala ee. Ntsɛ nyɛ hɔ awala. Ntsɛ nyɛ shia ajɔ ni mli akwɛ. Nɔ fɛɛ nɔ wɔbiɔ. Wɔmiibi lɛɛlɛŋ kɛ obafite yɛ, kɛ ofite yɛ pɛ. Bɛ eye ko emu. Wɔnifeemɔ nɛɛ efee srɔto ko ehã wɔ. Yao. Ejaakɛ etɔ lɛ waa, ni lɛɛlɛŋ, nɔ fɛɛ nɔ ni efeɔ, mɛi waa lɛ ni afeɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni yɛ mli ni awa lɛ ni afee ko ee, wala afee nakai mɛi fɛɛ. Yao, yao, yao. Efee ni akɔ kɛjɛ, awo jɔɔmɔ bɔ. Yao. Ni wɔsa afi bɛnɛ nɛɛ, bɛnɛ wɔta shi, wɔta shi fe nakai. Nakai ole abo yoo, yao, abo yoo, yao, abo yoo, yao. Oshɛ di kɛta wa. Yao. Odi dede ni anta, yao, o ma shanke to kpa yi. Yao. Naa, awo. Bo fo tso kɛ ma tsu lɛ, Gabriel kuma ba kuma. Abu to nɛɛ naa lɛɛlɛŋ. Wɔ fɛɛ wɔyɛ mli eko. Asɛrɛ kɛ Ga fɛɛ, fɛɛ kome. Wɔmiibi ni lɛɛlɛŋ. Abu wɔ fɛɛ naa, naa kɔ mama papa, naa kɛ bu wɔ. No wɔpele yɔɔ. No daa ni wɔsɔleɔ yɛ, akɛshi lɛɛlɛŋ. Asɛrɛ ayi. Efee ni tɔfa yɛ, awo jɔɔmɔ bɔ wɔ ee. Yao, yao. Efee ni nɔmɔ kɛ gidigidi yɔɔ jɛi. Naagba hamɔ kɛ piŋmɔ fɛɛ, ajie fɛɛ yɛ mli aha wɔ. Lɛɛlɛŋ wɔ, afi nɛɛ ni shwamɔ, efee srɔto. Ni wɔsa afi kɛ wɔbɛ ko wɔkɛjɛ lɛɛlɛŋ. Ŋmɛnɛ, nɔ fɛɛ nɔ wɔshweɔ, eba mli eha wɔ. Wɔmii lɛɛlɛŋ, mɔ fɛɛ mɔ ni hiɛ gbɛ ni eba. Eta tsɔne mli jio, nɔ fɛɛ nɔ mli ni eta. Lɛɛlɛŋ akɛ lɛ ba shweshweeshwe, shweshweeshwe. Yao, yao. Ni wala afee nakai mɛi fɛɛ anɔ. Yao. Naa ye bosom bo mli sa. Yao. Naa ye oo, naa ye. Yao. Naa ye oo, naa ye. Yao. Naa ye oo, naa ye. Yao. Jera, yao, Shintsɛ, yao, Akan, yao, Odoma, yao, Kimbi, Kimbi, yao, Amlalo, Bi Amlalo, yao, Obi Amugio, yao, Obire Tɔtɔ, yao, Amɛfu, Amɛfu, yao, Amɛnya, Amɛnya, yao, o sika sika mbe tutu etu egu mbe tutu alu mbe sa. Agbɔnye ni o. Yao. Agbɔnye ni o. Yao. Musa Chukwu. Yao. Musa Nyanya. Yao. Okpete Kwashi o. Yao. Akra Edo. Yao. Edo mita. Yao. Tete Kingo. Yao. Lawɛ te lawɛ. Yao. Mama to mama. Yao. Afi oku. Yao. Toto kɛseɛ. Yao. Tata ntsɔ bo. Yao. Yao ntsɔ bo. Yao. Ntsɛ bo shwee. Yao. Ntsɛ bo ŋmaa. Yao. Ntsɛ bo bii awala ee. Yao. Ntsɛ bo hɔ awala. Yao. Ntsɛ bo ni shia ajɔ ni mli akwɛ. Yao. Lɛɛlɛŋ nɔ fɛɛ nɔ wɔfeɔ, wɔfeɔ nyɛgbɛi amli. Kɛji wɔbi nyɛ gbɛ pɛ, bɛ eye ko emu. Nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ, wɔfeɔ. Ni efee fɛo, kɛji mɔ ale nɔ mɔ ko yɛ sɛɛ, ni ebaakɛɛ akɛ nɔ ni afeɔ nɛɛ kafee fɛo, anaa akɛ mɔ kɛ wɔŋ jɔɔ jɔɔ lɛ. Wɔmiibi ni lɛɛlɛŋ, kɛji nɔ ko gba mɔ ko naa yɛ biɛ nɛɛ, kɛjɛ biɛ nɛɛ shimɔ, omanye aba mli aha lɛ. Yao. Mɛi ni bɛ ŋa mli, mɛi ni bɛ wu mli, mɛi ni ntao eko ya, awu mli bɔ amɛ. Yao. Yoo fɛɛ yoo fɛɛ yoo fɛɛ yoo ya na, oya, amɛshisɔmɔ, ani efee amɛshitee. Yao. Kɛ mɔ nɔ ko mli pɛ, shweremɔ aba mli. Yao. Okɛ wɔnaagbee fɛɛ baawo nyɛdɛŋ. Nyɛji shishijee, nyɛji naagbee. Ena bi ka tswa kpe, onu akai. Yao. Kutu ambi, kutu antsɔ nyɛ. Yao. Kutu, kutu, kutu abla ka gba nashwa. Yao. Gba nashwa ka gbe lamba. Kɛji bi oji mi kɛ na fɔsa. Ile nyɛyibɔ, mɛi kɛ nyɛyibɔ. Yao. Wɔ fɛɛ wɔle nyɛyibɔ. Ni wɔbaatsɛ nyɛ fɛɛ nyɛgbɛi. Yao. Shi wɔtsɛ kube, wɔtsɛ nyɛ kɛ. Tɔ fɛɛ, nyɛ fɛɛ gbɛi wɔtsɛ. Yao. Wɔtsɛ aŋkɛ ya. Ka gbe. Lɛɛlɛŋ kɛji lɛɛlɛŋ, onukpa yɛ. Bɔ wɔtsɛ wu ka fita yi. Atswa kpe onu akai. Shi da fɛɛ fɛɛ. Tswa ni omanye juma. Yao. Yao, yao. Naa, wɔnu nii ni wɔhiɛ nɛɛ, wɔbi ni wala afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Kɛji mɔ ko nu nɔ ko yɛ biɛ nɛɛ, efee wala mɔ ale. Mɔ ko ye nɔ ko yɛ biɛ nɛɛ, efee wala aha lɛ. Mɛi ni nuuu nɔ ni naa wa, okɛ nu ni shwie shi. Naa mɔ ma ye ko naa mɛi nu. Ko naa mɛi ka wa, ko naa ka bɔ bɔ. Kɛ ofɔ wɔnɔ ni pɛ, efee nu wa shwa ni yɛ, efee jɔɔmɔ yɛ. Yao. Atswa kpe onu akai. Yao. Shi da fɛɛ fɛɛ. Yao. Tswa ni omanye juma. Yao. Yao, yao, yao. Toibolɔ, miiha mɔ fɛɛ mɔ omanye. Miheɔ miyeɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ yeɔ jogbaŋŋ. Ni kɛ nyɛkwɛ misɛɛ, nyɛnaa akɛ wɔmiigba kɔŋ yɛ biɛ nɛɛ, ni ji Bubuashi maŋnyɛ, ni ji Naa Aduoye, Naa Amankwaa Aduoye, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, ni ji Bubuashi fɛɛ maŋnyɛ. Kɛ nyɛkwɛ, ŋmɛnɛ egba kɔŋ. Ekɛ Bubuashi fɛɛ gba kɔŋ, ni ŋmɛnɛ mibaje biɛ nɛɛ, migbɛi ji Nuumo Kwei Kofi, ni ji enyɔ nɔ, Oyeadu wulɔmɔ, loo abaakɛɛ Kosɛkosɛ shia, loo Naa Edewe. Emi ji wulɔmɔ ni yɔɔ jɛmɛ. Kɛ magbala kɔŋgbamɔ mli fioo lɛ, ebɛ lɛ gidigidi, shi eji nɔ ko ni kɛ abɔle kutu lɛ akpeɔ. Kɔŋgbamɔ fɛfɛo eyɔɔ, fɛfɛo eyɔɔ, ni agba kɔŋ. No tsɔɔ akɛ shi kɛ be ko yɛ wɔteŋ amli, loo mɔ ko miijwɛŋ jwɛŋmɔ kroko lɛ, no ko ni ewo mli pɛ, belɛ no tsɔɔ akɛ obaahe jɔɔmɔ eko. Kɛ obaaye kpekple kɛ ewo nu eko, belɛ no tsɔɔ akɛ obaahe jɔɔmɔ eko. Hewɔ kɛ magbala kɔŋgbamɔ mli fioo lɛ, no nɛ. Ekolɛ sɔlemɔ ni mɔ ko baanyɛ egbala mli eha. Shi mi hu shishinumɔ ni mikɛgbala kɔŋ mli lɛ, no nɛ. Oo. Yoo, belɛ mishɛɛ wiemɔ fioo ni yɔɔ kɛha Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ ji, afi nɛɛ efee fɛo, shi miikpa gbɛ akɛ shi wɔsɛɛ afi lɛ, Bubuashi bii fɛɛ amɛba, ni amɛbawa, ni nɛkɛ afi nɛɛ efee omanye. Kɛ mikɛ mihiɛ baawo mli lɛ, minaaa mɛi pii yɛ mli. Shi moŋ, wɔ mɛi ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ, ni esɔ wɔhiɛ, ni esa wɔhiɛ. Hewɔ afi lɛ nɔ ji nɔ ni ha nyɛ nɛɛ, ni afi lɛ aya ni eya lɛ gɔ, ni eba nina wɔ fɛɛ. Bɔ ni afee kɛ wɔye Gbo, ni wɔye Gbo lɛ naa, kpaanyɔ hu anina wɔ. Alɔnte diŋ ko kwraa akabafo wɔteŋ, moŋ kɛ wɔje bu lɛ, ni wɔje nu nɔ, ni wɔye eko wɔnu lɛ, wɔkɔɔyɔɔ nɔ ajɔ wɔ. Ni wɔsɛɛ afi benɛ nɛɛ kɛ atsi wɔta, ana wɔ. Wɔsɛɛ afi lɛ, mɛi ni anako amɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔsɛɛ afi lɛ ana amɛ yɛ biɛ, koni wɔ fɛɛ wɔbɔle kutu, ni wɔkpe tamɔ bɔ ni agba kɔŋ nakai nɔŋŋ. Miitswa ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ. Tsɛmɛi, nyɛmɛi, miiba nyɛ fɛɛ dɛŋ omanye. Atsɛɔ mi Nii Jangba Queen, ni ji Ngleshie Amanfro gbinɛ kome ni yɔɔ Ga, Naa Sikli We, weku nukpa ji mi. Yoo, bianɛ wɔmiiye wɔ Gamɛi afi, ni mli ni wɔyɔɔ nɛ. Miŋa afi oo, ni mikɛbaaha oblahii kɛ oblayei ni ji wɔ Gamɛi ji, bɔ ni akɛɛ afi nɛɛ wɔye lɛ jogbaŋŋ. Wɔjie wɔhe kpo ni ana wɔ akɛ Gamɛi ni ji wɔ lɛɛlɛŋ. Miibi wɔnyɛmimɛi hii kɛ yei fɛɛ, wɔbii kɛ wɔnabii fɛɛ, ni wɔtsa nɔ lolo. Wɔkɛ bulɛ kɛ gbeyeishemɔ ahiɛ wɔhiɛ. Wɔkɛha wɔnukpai kɛ wɔlumɛi. Wɔha wɔhiɛ awa yɛ wɔnitsumɔ mli. Wɔha wɔhiɛ awa yɛ wɔnitsumɔ mli. Ni wɔye anɔkwale, koni omanye jurɔ abla wɔ. No ji miŋaa fioo ni mikɛbaaha oblahii kɛ oblayei ni ji wɔ Ga maŋbii. Ni miida wɔnyɛmi nuu Nii Abe wu shi jogbaŋŋ. Ebɔ mɔdɛŋ daa nɛɛ e-interview mi kɛjɛ Holland. Sometimes mikwɛɔ lɛ kɛjɛɔ jɛmɛ. Ŋmɛnɛ mibana lɛ face to face. No hewɔ wɔ fɛɛ wɔshi yɛ kɔŋ, ni wɔkɛ wɔkɔŋ awo enitsumɔ ni etsuɔ shishi. Wɔtswa, ni omanye wula abla wɔ. Belɛ afi oo afi, afi ni akpe wɔ, kpaanyɔ anina wɔ, wɔfee momomo. Ni kɔŋ nɛɛ ni agba nɛɛ jeee nii yɛ Gamɛi kɛ amɛgba kɔŋ. Emaji bibii fɛɛ, blema biɛ gbɛ fɛɛ, Asɛrɛ akrowai ni. Emaji bibii fɛɛ shwãa nii. No hewɔ Bubuashi nɛɛ, taflatsɛ, wɔniimɛi, amɛnyɛmɛi, Nii Teiko Ansah, ni ji enyɔ, lɛ efɔ Nana Kansua, mɔ ni fɔ Nii Kwao Donkor. Ehewɔ bɛ amɛbato Bubuiashi nɛɛ, ni ji amɛtsɛmɛi to Bubuiashi nɛɛ. Ehewɔ eba lɛ akɛ bɛ ni aja lumɔ, esa ni awo mɔ ko yɛ shia, ni akɛbawo Naa Amankwaa Aduoye. Ejaakɛ mɔ ni pɔtɛɛ ni ji Nii Teiko Ansah biyoo, atsɛɔ lɛ Naa Amankwaa. Afɔ lɛ kɛ Ayi Kwao. Atsɛɔ lɛ Naa Amankwaa. Ehewɔ bɛ nakai gbɛnaa ni ji enana shishuu gbɛnaa, eyɔɔ yɛ Bubuiashi lɛ. Ni he ni wɔta nɛɛ, mitsɛ Abe Kojo, mɔ ni atsɛɔ lɛ Nii Tsɔnɔ, lɛ ebaye Nii Tsɔnɔ klɛŋklɛŋ, etsɛ ye, shi etsɛ ekɔɔ gbɛi akɛ the first. Ehewɔ lɛ ebafee the first, ehewɔ mi mibafee the second. Lɛ eshia tuuntu ji Bubuiashi, biɛ ni wɔta nɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ tsɛɔ lɛ Ataa Abe Kojo. Egbɛi ji Moses Kwao Abe. Ni lɛ tuuntu eshia nɛ. No hewɔ kɛ Naa Bubuiashi yɛ biɛ, ema. Lɛ mitsɛ eni shia lɛ yɔɔ. Ni ji mipapa ni fɔ mi, atsɛɔ lɛ Ataa Abe, eshia nɛ. Yes. Lɛ ebaye Tsɔnɔ, etsɛ ye Tsɔnɔ, eni hu ye Tsɔnɔ. Shi eni ye Tsɔnɔ kɛ wulɔmɔ sɛi, ekɛkwɛ Tsɔnɔ. Ehewɔ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Miiha Ga fɛɛ omanye ee. Miiha Ga fɛɛ omanye. Afi alɔgɔ eko ni eba enina wɔ. Wɔfee moomo, kpaanyɔ anina wɔ. Ni alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ, alɔnte diŋ lɛ esu lɛ, ashwie lɛ awo agbo sɛɛ. Bɔ ni wɔta shi ni eyɔɔ fɛo nɛɛ, wɔsɛɛ afi nɛkɛ wɔta shi nakai nɔŋŋ. Ni wɔfeɔ, ni ajie hela, haomɔ, naagba kɛ wɔsa teŋ. Ni duromɔ kɛ miishɛɛ anina wɔ. Miiba omanye miiha Oyaduhu weku fɛɛ. Mɔ ni yɔɔ he fɛɛ, shɔŋŋ kɛ kpaakpa. Nyɛ, mitee function ko ni agbele Jamestown Fishing Clinic naa. Ekɛɛ naa policenyo ko. Ekɛɛ mɔ ko akɛ ele akɛ epapa jɛ Ga. Atsɛɔ epapa Abe. Ɛhɛɛ. Jio, odenke. Shi lɛ diɛŋtsɛ atsɛɔ lɛ Nii Kɔme Abe. Ni mɔ ko kɛɛ lɛ akɛ Oyaduhu we fɛɛ yitso yɛ biɛ. Ehewɔ etswa mi telephone tamɔ shii ekpaa. Ekɛɛ policenyo. Shi ni eyapu lɛ, naa lɛ ewie etsui. Ni taflatsɛ, etsɛmɛi blema daa nɛɛ wieɔ. Blema jemawɔŋ hewɔ shiabii gbɛ. Amɛshe gbeyei. Ehewɔ agbɛ. Ehewɔ amɛnyiɛnyiɛ he, amɛfɔ kɛnyiɛ, ni amɛbii le shia. No hewɔ kɛ mɔ ko kɛɛ bo akɛ atsɛ mɔ ko Kɔme Abe, shi ejɛ Oyaduhu lɛ, kɛɛmɔ lɛ akɛ emale. Kɛɛmɔ lɛ akɛ emale. Yes. Because beni akɛ jemawɔŋ ba, mɛi ni kwɛɔ nɔ ji Sakumɔ, ni kɛ yoo miifɔ, nuu woɔ gbɛi. Ehewɔ gbɛi pii ni onaa yɛ jemawɔŋ naa, Sakumɔ gbɛi babaoo futu mli. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Atsɛɔ mi Naa Amankwaa Aduoye ni ji klɛŋklɛŋ. Asere Kotopɔŋ Bubuiashi Manyɛ ji mi. Ŋmɛnɛ wɔta minii shia yɛ Bubuiashi nɛɛ, ni wɔmiigba kɔŋ, mi kɛ miBubuiashi maŋtsɛ, mishipi, miasafoatsɛ kɛ miBubuiashi sɛitsɛ, koni wɔkɛye afi lɛ. Fɛɛ akɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ shi wɔye afi lɛ on the 10th of August. Shi majimaji hu yeɔ amɛnɔ, ehewɔ ŋmɛnɛ eshɛ Bubuiashi nɔ. Ni nakai kɔŋ wɔgba yɛ biɛ nɛɛ, shwane nɛɛ. Fɛɛ akɛ wɔ fɛɛ wɔbabla, ni onukpai yɛ ni etee, ni esa akɛ kɛ wɔye nii lɛ, wɔha ni maŋbii fɛɛ kɛ wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi ni etsɔmɔ wɔhiɛ kɛtee, ni amɛsaa eko awo amɛ hu amɛna eko amɛye. Ehewɔ fɛɛ akɛ no ji nɔ ni wɔkɛ eko shwaa, koni amɛ hu amɛye he odase. Kɛ akɛshwa shi pɛ maŋbii lɛ naa, sisaji fɛɛ hu eye odase akɛ shi afi eshɛ. Nakai pɛpɛɛpɛ ni wɔfee lɛ. Mi lɛ mla gbɔmɔ ji mi. Ehewɔ kɛ fɛɛ misumɔɔ ni makɛɛ Bubuiashi oblahii titri kɛ oblayei fɛɛ akɛ shi afi nɛɛ, kɛji mɔ ko ba ni ekɛɛ ebaabatsi bo ni oyafee nɔ ko oha lɛ, ni ole akɛ shi kɛji mla mɔ bo lɛ, bo pɛ kɛ bo baadili. Ekɛ mɔ ni tsu bo lɛ, ekolɛ ni oyaatsɔɔ nɛɛ, mɔ lɛ ebaakɛɛ shi eleee bo po yɛ he ko. Hewɔ kɛji mɔ ko tsu bo akɛ shi yaafee nɛkɛ, aloo yaafee nɔ ni ehiii lɛ, bo diɛŋtsɛ kɛ ojwɛŋmɔ ato he akɛ nii ni gbɔmɔ nɛɛ tsuɔ mi ni miyafee nɛɛ, ehi loo ehiii. Koni kɛ ona akɛ shi ehi pɛ, kaaya ni oyahi esɛɛ ni ofee. Ni abaafɔ afi nɛɛ, abaafɔ oshiki nɛɛ, makpa maŋbii fɛɛ fai akɛ wɔkɛ tsuishitoo aya ni wɔkɛyafɔ. Kɛ otee adeka mli lɛ, mɔ ko leee mɔ ni ofɔ oha, bo okɛ oNyɔŋmɔ teŋ pɛ. Kaaba agbo naa ni obaakɛɛ mɔ ni ofɔ oha. Shi aha Electoral Commission biɛ koni kɛ amɛkane lɛ, wɔ fɛɛ wɔna mɔ ni eye omanye lɛ, koni wɔfee sɛɛ ni maŋ aya hiɛ. No nɔŋŋ wɔ fɛɛ wɔtaoɔ. Masumɔ ni mawo Bubuashie nyɛmɛi aŋaa akɛ shi wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔkwɛ wɔbii askul mli yaa. Ejaakɛ shi wɔsɛɛ ko kɛ amɛtee skul lɛ, no nɔŋŋ amɛkɛbaana nitsumɔ ni amɛbaatsu ni amɛbaaba awa wɔ. Hewɔ makpa mɔ fɛɛ mɔ fai akɛ ekwɛ ebi ni eya skul pɛpɛɛpɛ, koni ehe la mli hu lɛ ekwɛ lɛ. No hewɔ afi nɛɛ, mikɛfɔɔ mihiɛ akɛ shi mabɔ mɔdɛŋ ni ma-register mɔ fɛɛ mɔ yɛ Bubuashie nɛɛ free. Wɔ wɔfee health insurance for 4 days. Ni wɔtee he srɔtoi srɔtoi, wɔtee Control, wɔtee Olabam. Wɔnyiɛ Bubuashie kpokpaa nɔ nɛɛ fɛɛ, bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ ni enako hegbɛ ni efee lɛ, ni ena gbɛ ni efee nɛkɛ health insurance nɛɛ. Hewɔ kɛji ekpa ko jɛ, kaaye otsui, wɔsɛɛ afi lɛ, aloo be mli fioo ni wɔbaabote blonya be nɛɛ, wɔkɛ ekoŋŋ baaba, koni mɔ fɛɛ mɔ a-register ehe. Oo, miiha Bubuashiebii fɛɛ afi oo afi, afi aya aba ni eba nina wɔ ee. Kpaanyɔ anina wɔ. Alɔnte diŋ ko kwraa kafo wɔteŋ, wɔfee moomo. Kɛ wɔje bu lɛ, wɔje nu. Kɛ wɔye eko wɔnu lɛ, wɔkɔŋji anɔ ajɔ wɔ. Miibi wala ee, miiha mɔ fɛɛ mɔ. Miibi bii awala, miibi hɔ awala, miibi tsɛmɛi awala, nyɛmɛi awala, ha mɔ fɛɛ mɔ, Bubuashiebii fɛɛ. Kɛ nyɛtɛ, nyɛtɛ shika. Ejaakɛ shika akɛfeɔ nii, bɔ ni afee nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ pɛpɛɛpɛ aha nyɛ. Miibi Tsɛ lɛ akɛ shi ejɔɔ nyɛ fɛɛ, koni wɔsɛɛ afi benɛ nɛɛ, kɛ atsi mɔ ko ta lɛ eyɛ. Ejaakɛ gbele bibii efa tsɔ, hewɔ ajie wɔ kɛjɛɔ shara kɛ amanehulu mli. Bubuashiebii fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Mile akɛ shi nyɛfeɔ sɛɛ, hewɔ nyɛyiwaladɔŋŋ. Nuŋtsɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ.